Lao ke. Lao raka. Lao raka to wati. Ando siwe si ma rece kantu'u nika. Alah, pusing aja ke. Telepon si, tak bisa wali ni telepon ke. Ta'a na ndo raka wa'una. Ta'a na ndo raka kan tinggi lalo. Halo, assalamualaikum. Ningsih, ake nahu ma lao raka nggomi aka umam re, ngena wa'u pu. Iyo, pokoknya nahu ka lao re ni, ka tu'u ke ni. Ngena wa'u lalo pu nggomi aka umam re. Ede si nggomi ke nuntu, nuntu ni ka ede ncau de moda mpa nuntu. Lao dompa pede re, ta eda angi ndai dua re. Ya, taho ra, hade ra. Nahu ma lao ke. Assalamualaikum. Hanta to'in HP wali. Ede abangku e. Halo, ya. Halo, assalamualaikum, Ningsih. Ake nahu rongga ke. Ngena wa'u lalo pu nggomi re. Iya, mai ra ni. Tawi wati wara ama mada ke. Wara aka tolo. Wara tau oi. Ya iyo ni, ake nahu ta ari gerbang ke. Ngena wa'u lalo pu, nahu ma lu'u dei lalo. Mai oci, mada ma ngena ke. Oci, tawi tiwara dou ara uma ke. Iya ra, iya. Yo, assalamualaikum. Pede ta kani jake wa'u. Di pata dou, wa'a rai ana dou. Ira. Kita tahu di bagi siwe pana hota na. De. Kamu cium tawi tiwara dou. Ade ku mai wali ama, samparo wali Ruma e. Eda wali kanu ede ke. Tera plastik. Iwa. Pana ku weki. Si abang ku ke telepon bodoh. Halo. Ota do ncai re. Iyo, oci-oci kamori lalo pu honda re. Taho ra? Wara to ina, wara ina ra ama wali na ke. Iya, betul, betul. Pede mpa di lao nuntu kai ake ni. Nuntu poda kai. Oci ra. Ma ta kamori wa'u doho honda. Miti apa mata ke Polres, doco, kau mau ku tindak dulu ni kandai. Lihat ni. Cou ka ma pu. Irae, ama mada ke. Jadi doco. Ede ni. Disa ku kahade lalo pa. Ba apa wali tanggung ne, bune to'i pesta wali ni? Rugi saya, ede wa'e kita ake ke. Be di ringa kan ma'u kan nggomi ni si ari e. Potongan nggomi re, tere mpa di polwan si ari. Kone ingge di STM kampo aka ngge. Maja wali adeku, tren apa batu tahun ake honggo ke. Daripada naru-naru cau. Nggomi re ma polwan poda si. Gaga ndadi polwan, pas ndadi polwan ni pati cipiti. Te bune ra carita ndai ke. Ngge'e mpa ni, ade ne'e ke nggomi ra nika ni, bune ra ne'e nggomi ke? Te kombi ndai ta lao aka Pak RT wa'u, tawi da ngupa ama mada. De ta lao wa'u aka RT ka, apakah ne'e londo iha atau turun rusak nggomi ke? Sama ka londo iha turun rusak ni, lucu wali ita e. Baik pikiran, coba ini sih, londo bate telepon nggomi habis, ini ma lalo akhir. Ngango loko ku tiga ama ku sarero. Nah, taho. Taho, ta lao raka Pak RT. Jeme ta lao Pak RT wa'u lalo.